Peace Studio. Proverbs 10:27 in Pampango Bible, Ding Kasebian 10:27. Makakabang bie ing takut king Ginu, oneng mate lang agad ding taung e mayap. Ding Kasebian 10:27. And in King James Version, Proverbs 10:27. The fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Proverbs 10:27. Thanks be to God po. 7 in Pampango Bible, Ding Kasebian 10:27. Makakabang bie ing takut king Ginu, oneng mate lang agad ding taung e mayap. Ding Kasebian 10:27. And in King James Version, Proverbs 10:27. The fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Proverbs 10:27. Thanks be to God po. Memorization Challenge, Day 114. Omega Digi Bible Verse of the Day. Proverbs 10:27. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, Ol Provep 10:27. Pret long Bikpela i mekim ol de i kamap moa. Tasol ol yia bilong man nogut bai i go sot. Ol Provep 10:27. And in Tagalog version, Kawikaan 10:27. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaon ng mga kaarawan, ngunit ang mga taon ng masama ay mangangaunti. Kawikaan 10:27. Salamat po sa Diyos. Memorization Challenge, Day 114. Omega Digi Bible Verse of the Day. Proverbs 10:27. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, Ol Provep 10:27. Pret long Bikpela i mekim ol de i kamap moa. Tasol ol yia bilong man nogut bai i go sot. Ol Provep 10:27. And in Tagalog version, Kawikaan 10:27. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaon ng mga kaarawan, ngunit ang mga taon ng masama ay mangangaunti. Kawikaan 10:27. Salamat po sa Diyos.